Ученица 11 класса, стих на юкагирском языке, Улуро Адо. Ньаарчэ аруу сөгдьиҕан, толиидьитэ эвгирэн, вэлиидьитэ мугулдаҕа, сөгдьилэ палдитэм. Ирэгайчэ таҥ муболҕа, чама вальбэ йолвэйлги, амалдьалдэҥ ньийолҕа, амалартэм йолэлэ. Мэт эдьилҕа таҥ йолвэйлҕат мэ пойуойнун аҕальвэр. Тэньи гитньо эл йэдэрдэ, тэт чамбалэ мэт вальбэ. Таатльэр модьэҥ китилҕа эл көткэйҕан таҥ йолвэйлҕан, чиилэ амалвийэ йэрпэйэндьэ аҕальвэл. Егорова Амелия, первый класс. Йэрпэйэ, мит йэрпэйэ варайнэҥ эгуорэлэк чоҥоры, лукул бурэ варайнэҥ, чахадьалнин таат курийэй, таатльэр удак мэ хавдэн, таат йахтал бунил мэт ана. Лукул бурэ, лукул бурэ йуодаҕа. Третьякова Виктория, «Мэт кукла», Улуро Адо. Идьигидэк нём буйык, идьигидэк магон мы, идьигидэк тэт махродие, таат наберись чанамэн, идьигидэк тэт угурчэ, идьигидэк ах ёкэх, идьигидэк мэх утэ, утэ ёнэх, утэгэ угок тэт таат угэ. Герасимова Арина, ученица шестого класса, стих на юкагирском языке, аруги Улуро Адо. «Вадун лачил». Лукунди палачилэн вадун көдэ эндэмлэ, нанда чилэл кыматинэй, мапугочи натинэй. Мит йахтэ пиэ моралнинь, мит лачил валиэдэник, аҕарэги чайлалнинь, комурпадиэ суусэйник. Моннур вадун йахтэҕат, хуруулдьэнин йахтэҕат, лукул бурэнэ чииҕа вадун мөрдьэ мөрчиҕан.